Sobat sanak semuanya, tidak banyak mungkin dari kita yang tahu bahwa 7 November diperingati sebagai Hari Wayang Nasional. Perayaan ini terbilang masih baru karena baru ditetapkan oleh Presiden tanggal 17 Desember 2018 yang lalu. Wayang sendiri memiliki banyak jenis. Terdapat 18 jenis wayang di Indonesia. Beberapa di antaranya adalah wayang kulit purwa, wayang golek Sunda, wayang urang, wayang Betawi, wayang Bali, wayang Banjar, wayang suluh, wayang Palembang, dan wayang beber. Pada tanggal 7 November 2023, UNESCO telah menetapkan wayang kulit sebagai warisan budaya dunia yang berasal dari Indonesia. Ini tentu menjadi kebanggaan tersendiri bagi bangsa Indonesia. Oleh sebab itu, 7 November ditetapkan sebagai Hari Wayang Nasional. Sobat sanak semuanya, setiap daerah tentunya mempunyai ciri sendiri. Meskipun mempunyai akar muasal yang sama, seperti halnya wayang kulit Jawa dengan wayang kulit Banjar. Secara bahasa Banjar, pertunjukan wayang disebut bawayang. Apa dan bagaimana wayang kulit Banjar? Memicu keinginan untuk lebih menggali pengetahuan dari berbagai catatan arsip para tokoh seni budaya Banjar yang mengerti akan wayang itu sendiri. Dituturkan bahwa masyarakat Banjar di Kalimantan Selatan telah mengenal pertunjukan wayang kulit sekitar awal abad ke-14. Pernyataan ini diperkuat karena pada kisaran 1300 Masehi sampai dengan 1400 Masehi, Kerajaan Majapahit telah menguasai sebagian wilayah Kalimantan dan membawa serta menyebarkan pengaruh agama Hindu dengan jalan pertunjukan wayang kulit. Kemudian, setelah berdirinya Kerajaan Islam Banjar pada tahun 1526 Masehi, pertunjukan wayang kulit beradaptasi dengan muatan-muatan lokal hingga abad ke-16. Perlahan-lahan, wayang kulit berubah sesuai dengan citra rasa dan estetika masyarakat Banjar, sehingga wayang kulit Banjar telah menjadi seni pertunjukan yang berdiri sendiri dan memiliki ciri-ciri spesifik yang membedakan dengan jenis wayang kulit lainnya, baik dari segi bentuk, musik atau gamelan pengiring, warna, ataupun tata cara memainkannya. Untuk ukuran dan bentuk wayang kulit Banjar lebih kecil dibanding dengan wayang kulit asal Jawa. Demikian pula dengan penatahan atau ornamen dan pengecatannya lebih sederhana. Karena dalam pertunjukan wayang kulit Banjar, lebih diutamakan oleh bayangan berdasarkan penglihatan dari belakang layar, sehingga ornamen, detail, dan warna kurang terlihat oleh penonton yang dibatasi oleh layar atau kelir. Cerita wayang kulit Banjar bersumber dari dua kitab kuno yang berasal dari khazanah Hindu, yaitu Ramayana dan Mahabharata. Selain dari dua cerita tersebut, dalam wayang kulit Banjar sering pula menampilkan cerita karangan atau gubahan sendiri yang disebut lakun carang atau carangan. Lakun carangan juga berdasarkan pesanan orang yang menggelar pertunjukan. Namun, walaupun pesanan, carangan yang dipesan tidak boleh keluar dari pakem cerita yang telah ada. Dalam perkembangannya, lakun carang inilah yang menjadi primadona masyarakat Banjar. Kesenian wayang kulit masuk ke tanah Banjar sekitar awal abad ke-14 di masa Kerajaan Negara Dipa dipimpin Pu Jatmika. Pu Jatmika mendatangkan sekelompok seniman wayang dari Kerajaan Majapahit, tepatnya dari kota eks Kerajaan Jenggala di Kediri Utara yang berhasil jadi negara taklukan Majapahit. Kediri menurut para budayawan merupakan kota asal muasal wayang purwa Jawa yang pertama menggunakan kulit sebagai bahan pembuat wayang. Sebelumnya, wayang sudah ada lebih dari 2000 tahun, namun belum menggunakan bahan kulit sebagai olahan wayang. Sosok tokoh-tokoh wayang pun belum paten seperti setelah masa Prabu Jayabaya ini. Kebanyakan wayang yang dibuat hanya dari bahan yang cepat rusak dan tidak memiliki karakter sosok. Hanya tutur dalang saja yang menjelaskan identik sosok wayang pada zaman sebelum itu. Di masa pemerintahan Prabu Jayabaya yang beribu kota kerajaan di kota Mamenang inilah cikal bakal wayang kulit purwa dengan sosok paten sampai zaman sekarang terbentuk. Maka wayang Banjar, Kalimantan Selatan, Pu Jatmika mendatangkan seniman wayang untuk tujuan edukasi dan propaganda sosialisasi rencana pembangunan dan hasil pembangunan yang sudah dicapai oleh Kerajaan Nagara Dipa kepada masyarakat, sekaligus sebagai media hiburan rakyat, menyambung lidah penguasa dan media penyebaran agama Hindu melalui penyampaian ajaran Negarakertagama dari buku Sutasoma dalam bentuk kisah Ramayana dan Mahabharata. Sang Dalang mendapat tempat terhormat di kerajaan dan merangkap sebagai Pandita Cendikia yang merupakan guru sastra bagi anak-anak keluarga kerajaan dengan gelar kehormatan Pujangga Agung. Sedangkan para pengrawit menjadi guru seni karawitan dengan gelar Astaprana. Pada masa itu, pagelaran wayang kulit bersifat sakral dan hanya boleh dimainkan atas seizin atau instruksi raja. Ketika Islam masuk dan berdiri Kerajaan Banjar, fungsi seni wayang kulit tidak lagi ada batasan serta syarat-syarat khusus seperti di masa kerajaan sebelumnya. Dalam sejarah perkembangannya di Banua Banjar pada akhir abad ke-18, kesenian ini sangat terkenal dengan tokoh seorang dalang bernama Dalang Datu Taya. Dalang Datu Tayalah yang melakukan reformasi kisah, yang melahirkan kisah-kisah pancar dalam seni wayang kulit Banjar. Kisah pancar sendiri merupakan petilan dari kisah Mahabharata atau Ramayana dengan sosok-sosok kasatria surup hasil imajinasi sang dalang, yang nama kasatria tersebut tak terdapat dalam kisah pakem Ramayana atau Mahabharata. Seperti contoh tokoh kasatria Bangbang Karsa Malang Dewa, Bangbang Jakadesa Utama Lara Sewindu, atau Bangbang Narapati Gambaran Dewa, atau Bangbang Aji Rangsi Wirang Sukma Jaya Sakti, atau Bangbang Sarangsi Jaya, dan lain sebagainya. Kehadiran kisah pancar dengan tokoh-tokoh kasatria surup yang saat melepas baju ternyata adalah salah satu tokoh kasatria utama negara Pandawa atau kasatria negara Ayodhya ini sangat disukai masyarakat, ditambah lagi adanya tokoh Samar dan Panakawan menjadi penggembira cerita. Kesadaran budaya dan panggilan jiwa untuk merawat seni pedalangan yang saat ini berkembang menjadi media pemersatu kerukunan antarsuku di Banua Banjar membuat Datu Taya melahirkan dua orang murid yang jadi pelanjutnya di seni pedalangan, yaitu Dalang Kuda dan Dalang Mastora. Dalang Kuda diamanahi mengembangkan seni ini ke wilayah hulu sungai atau Banua Lima atau sekarang Banua Anam dan pegunungan. Sementara Dalang Mastura diamanahi tugas mengembangkan di wilayah pesisir Banjar Bakula atau Banjar, Barito Kuala, dan Tanah Laut. Di daerah Kalimantan Selatan, khususnya bubuhan Banjar, ditamui banyak kisah carita legenda nang manarik. Carita ngini dikisahakan turun-tamurun matan tatuhaan kita, tumatan padatuan ka anak cucu. Salah satu carita nang manarik ngini adalah kisah tentang asal-usul kuda gipang. Kuda gipang merupakan salah satu kasanian tradisional khas Banjar, Kalimantan Selatan, nang tabantuk tarian kuda gipang wan teater tradisional dicampur kisah Mahabharata di dalamnya. Nah, carita kali ini kita mengisahkan asal mula kuda gipang Banjar, Kalimantan Selatan. Kawanan dangsanak sabarataan, kuda gipang Banjar nang ini tamasuk kasanian banua Banjar nang maambil carita wayang Mahabharata, nang kisahnya baupacara karasmin bakakawinan. Nang dikawinakan saikung Pandawa Lima, Bima lawan Dewi Arambi, anak Sang Hyang Prabu Kisa, asal Nagara Sura Paringgadani. Wadah patataian pangantin Bima lawan Dewi Arimbi nang intu diulahakan Balai Sakadumas. Diramiakan tuntunan tarian lawan gagamalan nang bangaran tapung tali, luntang, kijik, kuda laguring, lawan para bangsa. Gamalannya wayah dahulu ada kulung-kulung, babun, lawan agung. Wayah ini ada sarun, dau, lawan kanung. Manurut kisah, kuda gipang nang dipimpin oleh saikung raja. Baisi anak buahnya nang bangaran Raden Arimbi, Braja Kangkapa, Braja Santika, Baraja Musti, Baraja Sangatan, Baraja Danta. Ditambah lawan bubuhan punggawa lainnya. Samunyaan pasukan ngitu sampai 10 atawa labih bubuhan prajurit anak buahnya. Kuda-kuda kada hingkat ditunggang, sababnya raja nang intu urang nang sakti. Amun kudanya ditunggang, maka kuda ngitu tadi jadi rabah sampai lumpuh. Tapaksa kuda ngitu digapit di bawah katiak. Maka asal-usulnya tarsabutlah sabuah kisah legenda. Alkisah Nagara Dipa nang rajanya bangaran Pangeran Suryanata itu sudah dikatahuani urang sampai ka mana-mana. Urang nagri Cina nang jauh ngitu gin sudah tahu jua. Salawan Ampu Jatmika minta diulahakan patung gangsa gasan diandak di Nagara Dipa. Wayah nang intu disuruh Wiramartas maurus pasanan baulah patung gangsa ka nagri Cina. Mangkubumi Lambung Mangkurat sudah takanal banar jua sampai ka luar banua. Urang mandangar Lambung Mangkurat nang intu mangkubumi karajaan Nagara Dipa nang paling wani, gagah, taguh, dihormati ulih samunyaan urang. Karajaan Majapahit nang ada di Jawa sudah lawas jua ada bahubungan lawan Karajaan Nagara Dipa. Malahan bahubungan nangintu tamasuk tutus rajanya nang asal usulnya Pangeran Suryanata ngintu anak lampahan Raja Majapahit. Pada suatu hari, Lambung Mangkurat dapat undangan tumatan Raja Majapahit di Jawa. Maksudnya maundang gasan marakatakan hubungan Karajaan Majapahit lawan Karajaan Nagara Dipa. Wayah ari nang ditantuakan ngintu, maka barangkat tulakan Lambung Mangkurat mambawa kapal si Prabayaksa, kapal Karajaan Nagara Dipa nang ganal. Imbah Lambung Mangkurat malapur lawan Raja Pangeran Suryanata, kapal nangini balayar manuju Pulau Jawa. Umpat jua di situ hulubalang Arya Magatsari lawan Tumanggung Tatah Jiwa. Kada tatinggal bubuhan pangawal kaamanan, Singabana, Singantaka, Singapati, lawan anak buah kapal si Prabayaksa. Salawas dalam parjalanan di Laut Jawa, kapal karajaan ngini balayar laju, kadada halangan nangapa-ngapa. Samunyaan anak buah kapal bagawi rajin nang dituhai ulih juragan. Kada lawas, kapal si Prabayaksa ngini parak sudah lawan palabuhan Karajaan Majapahit. Raja Majapahit nang mandangar kapal datang tumatan Nagara Dipa, lakas mamarintahakan manyiapakan sambutan. Inya tahu di kapal ngini musti ada Lambung Mangkurat nang diundangnya. Kadatangan Lambung Mangkurat ka Karajaan Majapahit ngini langsung disambut ulih Gajah Mada di kapal si Prabayaksa, balalu dibawa ka istana Karajaan Majapahit. Raja Majapahit duduk di situ luhur nang dikulilingi ulih panggapitnya. Lambung Mangkurat duduk di rancak suci, nang pangawalnya duduk di balakang. Raja Majapahit suka bangat manyambut Lambung Mangkurat. Inya mangiau paman lawan Lambung Mangkurat. Wayah ngintu Lambung Mangkurat bujur-bujur kalihatan gagah nang Raja Majapahit ngintu mahurmatinya. Lambung Mangkurat manyampaiakan salam kahurmatan Raja Nagara Dipa Pangeran Suryanata lawan Raja Majapahit. Balalu manyampaiakan tanda mata talu bigi intan lawan Raja Majapahit. Raja Majapahit suka bangat inya manarima tanda mata intan. Wayah nitu sudah pitung hari, Lambung Mangkurat, bubuhan hulubalang lawan pangawal kaamanan Singabana jadi tamu kahurmatan di Karajaan Majapahit. Bubuhannya malihat-lihat isi karajaan istananya, malihat kaahlian prajurit-prajurit lawan pasukan kaamanan karajaan ngintu. Bubuhannya jua dibari makan, nginum, makanan, nginuman karajaan. Imbah sudah puas di Karajaan Majapahit ngintu, Lambung Mangkurat sabarataan handak bulik ka banua Nagara Dipa. Wayah malamnya, ulih Raja Majapahit diadaakan tuntunan kasanian gasan mahibur Lambung Mangkurat lawan bubuhannya nang cagar bulikan ka banua asal di subarang. Isuk baisukannya Lambung Mangkurat dibari tanda mata ulih Raja Majapahit saikung kuda putih nang tinggi lawan gaganalnya. Kuda ngintu gagah, bigas, ujar tu tamasuk kuda nang paling harat di Karajaan Majapahit. Lambung Mangkurat manarima kuda nangintu suka bangat. Balalu tarus dibawa kaluar halaman istana. Wayah handak dibawa ampah ka kapal si Prabayaksa. Hulubalang Tumanggung Tatah Jiwa baucap, "Bapa Lambung Mangkurat, kaya apa amun kuda pambarian raja nangintu ditunggang dahulu? Nyaman kalihatan kaharatannya." "Bujur jua," jar dalam hati Lambung Mangkurat. Balalu kuda nangintu ditunggang ulih Lambung Mangkurat. Imbah Lambung Mangkurat duduk di atas balakang kuda putih nangintu, sakalinya kuda pambarian raja ngintu rabah. Inya lumpuh sampai talipat batisnya ka tanah. Lambung Mangkurat, hulubalang Arya Magatsari, Tumanggung Tatah Jiwa lawan bubuhan Singabana takajut. Hiran bangat imbah malihat kuda nangintu lumpuh. Padahal dipadahakan kuda ngintu harat, gagah lawan bigas-bigasnya. "Kita hadangi satumat, kaina ditunggang pulang," ujar Hulu Balang Arya Magatsari. Bujur jua imbah dihadangi satumat, Lambung Mangkurat manunggang pulang kuda ngintu. Kada dikira, kuda nang ganal ngintu lumpuh pulang. Babuhannya barataan nang ada di situ hiran pulang malihat kuda nang ngintu lumpuh. "Amun kaya ngintu, kuda ngini dicuba tunggang talu kali. Taga kita hadangi pang, talawasi pada nang tadahulu," ujar Hulu Balang Tumanggung Tatah Jiwa. Bubuhannya baranai dahulu sambil mamusut-musut gulu lawan kapala kuda nang ngintu. Kada lawas imbah ngintu Lambung Mangkurat balalu baluncat naik ka atas balakang kuda. Babayanya Lambung Mangkurat duduk di atas balakang kuda nang ngintu, inya lumpuh pulang. Sakalinya kaampat batis kuda nang ngintu talipat sampai ka tanah. Lambung Mangkurat lawan bubuhannya nang ada di situ jadi hiran bangat. Padahal ujar habar kuda ngintu harat bangat. Lambung Mangkurat jadi asa kasihan imbah malihat kuda ngintu lumpuh. Apalagi imbah ditariknya tali hidung kuda ngintu, kuda ngintu kada kawa bajalan. "Kaya apa pikiran?" ujar Hulu Balang Arya Magatsari. "Amun kuda ngini kita bulikakan ka karajaan Majapahit kaya apa?" ujar urang nang saikung angguta Sangabana. "Jangan. Ngintu artinya kita kada mahurmati pambarian Raja Majapahit," ujar Hulu Balang Tumanggung Tatah Jiwa. "Bujur," ujar Lambung Mangkurat manyahuti. "Nang kaya apa haja jadinya, kuda ngini musti kita bawa bulik ka banua kita Nagara Dipa. Sabab kuda ngini pambarian kahurmatan," ujar Lambung Mangkurat manambahi. Barataan nang ada di situ pina bingung. Taga Lambung Mangkurat haja nang kada bingung. Inya balalu duduk ka tanah mahadap matahari hidup. Kadua balah batisnya basila. Kadua balah tangannya diandaknya di atas tampaha. Balalu inya mangijimakan matanya sambil mambaca mantra. Pina lawas inya nang kaya itu. Balalu inya badiri. Matanya babuncilak. Kalihatan pina batambah kuat, batambah sumangat nang luar biasa. Lambung Mangkurat sakalinya mangaluarakan kasaktiannya. Dasar bujur-bujur inya urang nang sakti. Imbah nangintu kada banyak pandir, kuda nangintu diangkatnya, dikapitnya di bawah katiak tangan nang subalah kanan. Awak Lambung Mangkurat nang tinggi lawan gaganalnya ngintu pina hampul haja maangkat kuda putih nangintu. Tarus dibawanya masuk ka dalam kapal si Prabayaksa. Hulu Balang lawan sabarataan nang ada di situ tacangang malihat kaharatan Lambung Mangkurat nang kawa maangkat kuda pambarian Raja Majapahit nangintu. Balum biasa bubuhannya malihat Lambung Mangkurat nang hingkat maangkat kuda macam nangintu. Kada lawas imbah ngintu, kapal si Prabayaksa balalu balayar mambawa Lambung Mangkurat, Hulu Balang, bubuhan pangawal kaamanan, lawan sabarataan anak buah. Kapal ganal ngintu sing lajuan manuju ampah banua, bulik ka karajaan Nagara Dipa. Bubuhan kaluarga karajaan Nagara Dipa nang ada di banua suka bangat manyambut kadatangan kapal si Prabayaksa nang dipimpin ulih Lambung Mangkurat ngintu. Apalagi imbah mandangar ada kuda gagah pambarian Raja Majapahit nang diangkat ulih Lambung Mangkurat. Kuda pambarian raja, kuda putih nang gagah, tinggi, lawan gaganalnya nangintu diharagu di karajaan Nagara Dipa. Imbah ngintu kada lawas, balalu diadaakan kasanian kuda gipang Banjar nang budaya diigalakan, dikapit di bawah katiak sampai wayah ini.